Chyitdap é wú bang myuzo wuì banshoq bang, nguingón wángsán nyi kó sháng gaq. Zaiwa boqsang hen hap mai lo bang yu lhê o. Laiza TV mai Zaiwa boqsang hen hap lé bat htoq myi nyí napsûn dum 8 hkyíng mai 8 hkyíng ahkyam jé, myinhtâng dum 6 hkyíng mai 6 hkyíng ahkyam jé shi kyô byi nyi zong nghut lhê. Hkû-nyí lé gonpyo má walu dang pé lé tsumlut Seng Mun mai shi kyô luî Saramyhi Tsum Lut banhtâng moqshi tô é Zaiwa laiká mhoqbun nyhit lhum é, Zaiwa hkum wuì gó hkyang pé lé shi kyô ló berâ nghut lhê. Ngò Luq Hpai Zau Duq nghut lhê o. Ahkuî shi kyô é ló râ walu dang pé gi, Noije Bum má Myen gye gumshem dap post lé KIA chyom póng gye phung pé gasat zing yu bê ludang, Kamaing Loi Seng wà má dapzung é Myen gye gumshem dap pé gye dap mai phang htoq byuq é ludang pé lé shi kyô é ló berâ nghut lhê. Buìwang wap ginchyo masat 2 dap mó, masat 14 dapzung Hugawng wap, Wuntuk Bum wap dum Phung-ing Nington Noije Bum mé Walu Bum má jowò hkyô nyi é Myen gye gumshem dap hkalaya 297 post lé April 16 nyí mai gasat é má, April 17 nyí napkyó dum 10 hkyíng rahkyam kô má KIA chyom póng gye phung pé mai htim gasat bik zing yu bê hkyô, hi hkyô má suwún pé ludang byi é mai wó sé yu râ. Noije Bum Myen gye gumshem dap post má gye wum 40 kô nyi é lé htim bik gasat é má, Myen gye gumshem dap hkyam shut mai laknak mó èq dum taû bik é nghut kôlhang, KIA chyom póng gye phung pé mai wó gasat zing yu bê nghut lhê. Myen gye gumshem dap post lé wó gasat zing yu é za a kó, laknak èq gotû gye chûng zè pé lháng wó zing yu é hkyô lusok Sinaq Shi ludang byi tô é nghut lhê. KIA masat 9 dap mó, masat 44 dapzung jowò Kamaing Loi Seng wà tawa góng má dapzung jowò hkyô nyi é Myen gye gumshem dap gye phung pé April 16 nyí myinhtâng dum 3 hkyíng kô má yhangmoq nyi é gye dap jowò mai phang htoq byuq é hkyô wà byu wuì shi kyô lo é mai wó sé yu râ. Loi Seng tawa góng má nyi é Myen gye gumshem dap gye wum 20 jan gi Kamaing byuha góng shut phang ye nyi é nghut lhê. Haú nyí má za Kamaing pyada dap mai gye wum ra-am lháng gye dap hkaû mai phang htoq byuq é hkyô pé chyo é lé wó sé yu râ. Ahkuî u KIA gye phung pé mai Loi Seng wà tawa góng lé jowò chyisan mù zing yu tô bê hkyô, hi hkyô mai lusok pé shi kyô lo é mai wó sé yu râ. Banshoq bang nguingón é buinyì nghut sháng gaq. Gai, laî ló bê mhoqbun má mhoq laî ló é laiká pé lé le dum wú sháng, hkâ-í wó matsîng akô laq. Shî lé hkâsu nghut nghap akô? Shî sû lé gi, shî lé gi hkâsu nghap? Byén dik bekô. Shî sû lé hkâsu nghap akô? Shî lé go, shî sû lé go? Byén dik bekô. Gai, saramyhi èq rahá dum nghap sháng. Leq, lé, ê, nò, ô. O, o, no, nò. Nungmoq gyai sé bekô. Haû jáng hkû-nyí gi mhoqbun nyhit lhum lé dum mhoq hkam yù sháng. Gai, alhô shî lé wú sháng, haî jung alhô nghut akô, a myang wú kó luq? Ê, nuq alhô nghut râ. Nungmoq nuq a zô wú kó luq? Nuq zo jáng haî dut lhê ga a sé kó luq? Nuq lé haî haî wó kut ró, hkâsu kut wó zô lhê? Gyai byén akô. Nuq lé gi nuqpup lé wó pup zô lhê, nuq zo jáng unuq le gyai ge lhê. Byén dik bekô. Gai, laiká má hkâsu ga kâ tô lhê laq nghap wú sháng lhyî, rago châng gyo râ lhê. Anu gi hkyâm má nuq hô tô ri. Nuqgàm mai ashi zuî lò mù, myhíng jáng bat yù mù chyoqzô lhê. Nuqpup le pup zo, nuqyen le yen zo kut lhê. Radàm dum nghap râ. Anu gi hkyâm má nuq hô tô ri. Nuqgàm mai ashi zuî lò mù, myhíng jáng bat yù mù chyoqzô lhê. Nuqpup le pup zo, nuqyen le yen zo kut lhê. Anu gi hkyâm má nuq hô tô ri ga. Nuqgàm mai ashi zuî lô jáng bat yù mù chyoqzô lhê, nuqpup le pup zô, nuqyen le yen zô lhê ga laiká má kâ tô râ. Nungmoq le ge ge a pup zô kó luq? Nuqyen le a yen zô kó luq? Yen zô lhê lhyî. A nghâm kó luq? Nghâm dik. Unuq le gyai ge lhê gaù. Gai, haû jáng a-ô má saramyhi nghap kyô râ, rago châng gyo râ lhê. Anu gi hkyâm má nuq hô tô ri. Châng nghap râ. Anu gi hkyâm má nuq hô tô ri. Anu, anu, a, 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 a. Anu, anu gi hkyâm má nuq hô tô ri. Nuq, nuq, nu, u, u, nu, nuq, nuq hô tô ri. Anu gi hkyâm má nuq hô tô ri. Anu, anu, a, a. A shî gi htê htoq htê a nghut lhê. Nu, nuq, nu, u. U shî lé htê htoq htê u nghut lhê. Banshoq sé bê nghut jáng saramyhi mhoq byi râ, dum châng râ lhê. Anu, a, a, a. Anu, a, a, anu. A, anu, a, a, o, a, a, u. Radàm dum nghap râ. A, anu, a, a, o, a, a, u, nu, nu, u, u, nu, nu, u, lu, lu, u, gu, gu, u, nu, nu, u, lu, lu, o, gu, gu. Ahkuî ga sará myhí thawe cham lé ra go nghap râ lhê. Ban jáng pung é dangcham lé kâ lhîng. Shî na ga shimó shi ayàm má byî tô é laiká cham eq pung é pé lé myàng jáng kâ lhîng byi aq ga. Xâng hî é yanmoq gi anu kâ byî tô râ. Haú má anu gâ hkâmyhó cham bo lhê laq, hkâmá bo lhê laq, myàng jáng kâ lhîng byi râ lhê. A-u gâ é, nu gâ é, a-o gâ é shî pé lé myàng jáng kâ lhîng byi râ lhê. Ban bê lhî gaî. Ahkuî gi laiká kâ mhoq lo sháng. A kô é lé shî su kut kâ lhê. A kô é dong, a kô é dong, a kô é dong. A tiq é dong, a tiq é dong. Tshoq luî u lé dum kâ sháng. U lé shî su kut kâ lhê. U kô é dong, u kô é dong, u tiq é dong, u tiq é dong. Ban jáng a-o má anu gâ é lé shî su kut kâ lhê. Anu, anu. Ban jáng nu gâ é lé shî su kut kâ lhê. Nu, nu. Haû jáng shî sû laiká lé amyàng wú kó luq? Shî lé ga ri nghû nghap lhê. Cháng râ, ri, ri, ri. Laiká sidek hkaû má bo é laiká lé o lé o baú htê ahtoq é zo nghap wú râ lhê. Ban nghap bê nghut jáng sará myhí eq rahá chôm nghap sháng. Gunú nuq zô ri, haû mù anò gâ. Radàm dum nghap sháng. Gunú nuq zô ri, haû mù anò gâ. Shî lé ga htê kyô kumlhá gâ lhê. Htê kyô kumlhá gi dang racham lé htê nghap hkoq wuî é jowò má san za wó nghap râ matú kyô byî é kumlhá nghut lhê. Dangke a-u, a-o, gunú gâ é pé sumu é má kâ chûng é nghut lhê. Banshoq bang lé sará myhí hkû-nyí mahkôn ralhum lé dum mhoq byî nau râ. Mahkôn lé le ban sé bê nghut jáng hkû-nhap nga-nhúng nghap laî ló é mhô-myi lé dum nghap wú sháng. Anu gi hkyâm má nuq hô tô ri. Nuq gàm mai ashi zuî lô mù myhíng jáng bat yù mù chyoqzô lhê. Nuqpup le pup zo, nuqyen le yen zo kut lhê. Radàm dum nghap râ. Anu gi hkyâm má nuq hô tô ri. Nuq gàm mai ashi zuî lô mù myhíng jáng bat yù mù chyoqzô lhê. Nuqpup le pup zo, nuqyen le yen zo kut lhê. တပ်မိတ်က့က လၢကဵုပိလူဒုမ်တၢ်ယဲလၢ တတပ်မိတ်န့ၣ် တဲင်မန်န့ၣ် တၢင်တၢ်မိတ်က့က ပရၢႆမုၢ်တၢင်လၢ နံၣ်ဝံနပ်ဝံ တမ်လၢကလဲ ဖီမ်ငပ်နံၣ်ရှၢ မ့ၢ်ခွံနံၣ်ရှၢလံ အနူအဝၤပဲ လူမ်တိၢ်နံၣ်ရှၢလံ Chyitdap é wunpóng myusu wuì, hkû-nyí lé Zaiwa Boqsang Hen Hap lé shî má lo notop rang ot lhê. Laiza TV lé wú mù binh nyê. Chyitdap é wunpóng myusu wuì, banshoq bang nguingón wángzán nyi kó sháng gaq o.